Hello, nabonchauvin lengpa Hezekiah hinkho thusim ngai kit din kahin lem kit uve. Tuni in lengpa Hezekiah adammo le adammona a kona ahung damdoh chule Pathen in phatthei aboh a, nei le gou tampi alam ho le lengpa Hezekiah athi chan gei ahinkho thusim ana ngai kit u hite. Hiche thusim hi Second King bung 20, Isaiah bung 38, 39 le Second Chronicle bung 32 sunga kona pansa a ihin sei diu ahi. Hiche phat lai hin lengpa Hezekiah hatah in adammon thipai ding ahitai. Hichun Amoz chapa themgao Isaiah chu lengpa henga ahungin ajah a, Pakaiyin hitin aseije, thil ijakai le na insung semtup tan ajeh chu, nangma nathi ding nadamdoh lou ding ahitai tin Pakaiyin aseije ahung ti. Lengpa Hezekiah in athi ding thu kisei ajah chun, akiheiyin banglam aven ataovin, Vo Pakai, kitahtah le gunchu tah a nakin kabol geldoh in, kabol dia nadei bol jing kahi, atin, lhasetah in akap tai. Themgao Isaiah chun lengpa adalhan ahinlah, leng inpi a thutana lailung ajohdoh masangin Pakaiyin akoma, Hezekiah, Pakai mite vaipopa henga kile kitna ajah a, Kei Pakai napului David Pathen in nataona kasangin, namitlhi lona kamutai. Nadamsah ingting ni thum jou teng houin kai a nache ding ahi. Keiman nahinkho kum 15 kahin sahbe ding nahi. Nang le hiche Jerusalem khopi hi Assyria lengpa khutna kona kahuhdoh a, chule hiche khopi hi kalhacha David henga kathutep jal a, hiche khopi hi kahuh a kapanhu ding ahi, tia seipeh din Isaiah chu lengpa henga asol tai. Chule Isaiah in lengpa jenle ho chu lengpa atina chunga theichang nai anu le adamna din aseipeh tai. Hichun lengpa Hezekiah in Pakaiyin eidamsah a, ni thum jou tengle houinna kachen ding, melchihna chu ipi pen ham tin themgao Isaiah chu adonge. Themgao Isaiah in athutep nitna dia Pakaiyin melchihna khat napeh ding ahi. Kalbi leiya nilim khu kal 10 machon ding nadei a, kal 10 nung chon ding nadei am, atile, lengpa Hezekiah in, Nilim kal 10 machon ding abai nai, ahin kal 10 nung chonsah in, ati. Chuin Isaiah Pakai henga ataovin, Pakaiyin lengpa Ahaz kalbi leidoh a, nilim chu kal 10 anung chonsah tan, hichea chun lengpa Hezekiah jong anatna a konin adamdoh kit tai. Judah lengpa Hezekiah adammo anatna a kona ahung damdoh jou chun, lekha ana sunin, anat thoh le la alunggel, athi ding thu ajah a, alunggentheina ho le adamdoh a kipana thu tampi ana sundoh in hitin ana sune, Pathen in kahinkho asuhbei danin kana gel tai. Vanlam kavetvet nan kamit akhamin, O Pakai, gimhesoh hijatna kon hin neihuhdoh in. O Pakai, neidamsah kit inlang, neihinsah kit teitei jin. O Pakai, nangin neidamsah tai. Semjang saijin navahchoi la saovinge. Kahin laidam sungun nahouinna navahchoi la saovinge, tin thugil tampi ana jih e. Chujouvin Babylon lengpa Baladan chapa Merodak Baladan kitipa chun Hezekiah lengpa damdoh thu ajan, lengpa lai mi phabep ahin solin lekhathot le thilpeh ding phabep jong ahin pohsah in ahi. Hezekiah in amaho chu phatechan alamton alhunsah in, anei agou sana dangka, gimnamtui le thaonamtui gei, galmanchah jouse jong avetsah in, athilkholna hihen lang, lenggam sunga hijongle anei agou avetsah lou imacha aum tapoi. Hichun Isaiah themgao Hezekiah lengpa koma achen, Hiche miho hi hoija hung kon hiuva, najah a ipi ahung seiju ham, tin adong tai. Hichun Hezekiah lengpa in, Amaho hi gamlatah Babylon a kona hung ahiuve, ati. Chuin themgao Isaiah in lengpa jah a, Amaho hin leng inpi sunga ipipi amu tauvem, atile, lengpa Hezekiah in ijakai amusoh tauve. Thilkholna a thil kikoi thil ijakai kavetsah jou aum tapoi, ati. Chutah chun Isaiah in lengpa jah a, Hatchungnung Pakaiyin hitin aseije, naleng inpi sunga um thil jouse, napu napate kholsa thil ijakai, tuni geija kikhol jouse hi, Babylon gama tolmangna ding phat khat hunglhung ding, ima khen umlou hel ding ahi. Chule nangma chilhah nahinsa nachapate mongmong jong phabep galhinga kikaija, Babylon lengpa lhacha dia nu kiso diu ahi, tin Pakaiyin aseije, ati. Lengpa Hezekiah chun ama hinkho lhumkeiya cham le lungmon aum ding ahen, hijeh chun Pakai thusei neiseipeh chu thupha ahi, ati. Second Chronicle bung 32 a kimu bang chun, lengpa Hezekiah hi ahao lheh jengin, min jong ajabol lheh jeng tauve. Aman sana dangka, songmantam, gimnamtui, lumho le manlu tahtah thil dang ho khona din inlen tampi asan ahi. Hicheng tilouvin jong chang le lengpitui chule olive thaotui khona jong asemin, bongkul jong tampi asemin, kelngoi hon jong tampi asempeh e. Hicheng kalval in jong Pathen in kelngoite le bonghon tampi apen, hitobang gou chujatpi anei phat in khopi dangdang jong aphutdoh e. Chule Hezekiah lengpan Gihon tuina ahuhbingin David khopi Jerusalem kulpi sunga tui lonlutsahna din leinoiya tui lam alailut e. Hitihin lengpa Hezekiah chu atohna lamlama alolhing lheh jengin akhangtou chehcheh jeng tan ahi. Judah gamsunga aphat changlouva thilsoh ho kholtoh dia Babylon gama kona palai hung ho geijin jong aumchan vetchenan Pathen in Hezekiah chu adeideiyin thil abolsah jon ahi. Chule Isaiah themgaovin lengpa Hezekiah koma anasei bangin, Judah lengpa Jehoiachin leng chan laijin Babylon lengpa Nebuchadnezzar in Jerusalem ahin delkhumin, lengpa le amite chu Babylon gama sohchangin anakaijin ahi. Chule houin sunga manchah dia lengpa Solomon in sana manchah asem jouse chu avokeh sohkeijin, chule houin thil jouse abonchan Babylon gama anapomang tan ahi. Hezekiah chu Judah lengvaipo ahung pan chun akum kum 25 ahitan, chule Jerusalem a chun kum 29 lengvai anapon ahi. Lengpa Hezekiah athi phatnin achapa Manasseh chun ama khelin lengvai apotan ahi. Tunia Judah lengpa Hezekiah hinkho thusim part 3 channa iseinau hichan chu ahitan. Koitobang part 1 le part 2 ngailou lai iumuva ahile, ina ngai theina diuvin description a link kahin koijin ina ngai diuvin kahin tem uve. Damsel cheh u hitin, thusim aban tengle ana kimuto kit tau hite.